راح أحط بيه حطب. كده طلع نتفة صغيرونة جدا. خبي وجهك. تعطيني شنو جده؟ لسه ما صارت الكليتشة. قاعد نعمل كليتشة، عجناها بخاثر وبزيت وسمنة وزبدة حطيناها، ونريد نحطها بالتنور، بالتنور نسوي. ما في كهرب، منين الكهرب؟ ما قاعد نشوف الكرهب. مشكلة، هذا بالنار وبتشلوطين وعالجمر وعالنار، شلون مو مشكلة؟ مشكلة. إنه ما بي كرهب. إنه ما بي كرهب مشكلة، بس إجباري. من زمان والله، من زمان صار 6، 7 سنين من دون. ده زود لا. من الاحتلال. من الضرب. إذا الليل ما قعد النوم، وإذا ما قعد نعرف إنه الكرهب ذا البلية، الليل كله ما نقدر ننام. يجينا ضرب، ضرب يجينا. والله العظيم أني بالليل نهار يصير ضرب ما غمض ولا نام. كيفين، مبسوطين، مو ما عاد يشوفون الكليتشة. من راحت الكرهب ما عاد حد يسوي كليتشة. صار لي 4، 5 سنين ماني مسويتها. حرام. وش نريد نسوي؟ ما ظل لا كرهب لا شي. والله اليوم عنّ ببالنا ومشتاقين لها وقررنا. كنا أول يوم كانت بيه كرهب، والله كل 10، 15 يوم نسوي كليتشة. على هالكرهب وبهالفرن جخطت. النوب على التنور. أقول والله نريد برود القاع، نريد الجو يهدي علينا، نريد نقدر ننام، نريد نقدر نتهرج، نقدر نطلع. ما قاعد نقدر حتى نتحرك، ما نقدر ننام، ما نقدر كل شي. هي ما تستوي. هسه يستوون، بس غطي عليهم. هزيها، هزيها. حطيها اليوم. أنا سحرت. انت سويت لهم شغلة عم مريم تجي؟ أنا سويتها أم مريم. نورة العين. نعيمة. ماما.